Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa mungga, singhkri pinra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, kaji 16 kaw na 19 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta rai nhtawm e, wenyi a chyeju gam jaw na, ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Ya ndai chyum daw hta e mahta nna, ndai wenyi a chyeju hte seng nna, ga shaka dingsa prat hta grai wa law law n mu lu ai re, rai timung, ga shaka dingsa prat hta e wenyi a chyeju n lawm a ni ngu yang, dai hku gaw bai n re ai. Dai wenyi mung, Kawa Karai Kasang hte arau amu galaw ai lam chye lu ai. Dai majaw ya ndai kaw e, wenyi a chyeju kumhpa hpe gam jaw na, ngu ai shaloi, mi n nga ai hpe ya she gam jaw garan jaw ai, ngu ai hku gaw n rai nga ai, ngu hpe, myit dum nam du re. Rai jang gaw, ya ndai Ehpesu kaw e tsun ai, wenyi a chyeju kumhpa ngu gaw, hpa hpa hpe madung tsun nna, anhte hpe gam jaw na ngu ai, rai kun ngu hpe sharin la na matu re. Ya ndai kaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, wenyi a chyeju kumhpa ngu na tsun mayu ai, kata na masha ngu ai hpe mu lu ai. Kata na masha ngu ai hpe gaw, shinggyim masha kaw rawng nga ai. Mi ningpawt ninghpang laika daw kaba 2 kaji 7 hta tsun ai, Karai Kasang e kawut bang da ya ai hkrung ai nsoi nsa e dai wa, masha a gawng kya lam a majaw, hkret sum mat ai lam byin sai. Dai majaw ya dai kaw e kata na masha gaw gawng kya ai hte yawn garen nga ang ai, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw ya ndai kaw e dai kata na masha wa hpe shalan shabran la ai wa, kraw kata de makam masham ngu ai Hkristu hpe hkap la ra wa ai, mat mat n mai baw hpung shingkang ngu ai ndai lam hpe e hkam la ra wa ai, ndai lam hte seng ai hpe hpan mi hku nna gaw, dingdung, dingda, tsaw de, sung de, kade nda kaw na Hkristu hta ru jung ai, ngu ai, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ngu ai, chyoi pra ai myit shakap la ra ai, ngu hpe tsun mayu re. Maga mi hta gaw, chye chyang ai myit ngu ai makam hte yawng mayawng a npawt daju, sumsing madu kaw e lahput hput di ra ai. Dai gaw wenyi a chyeju gam jaw ai hkam la na shara re, ngu nna sharin ya lam re hpe mu lu ai. Dai majaw Esaia myihtoi laika daw kaba 38 kaji 16 kaw tsun ai gaw, Madu a mungga hte shinggyim masha hkrung nga ai, dai kaw she nye a wenyi asak mung dai hta jung nga ai. Ngai hpe shamai ya nna asak jahkrung ya ai lam gaw dai re, ngu na Esaia gaw sakse hkam da ai. Bai nna, kasa laika daw kaba 9 kaji 31 hta, Yuda mung, Galile, Samari hte shara magup hkan na hpung ni, dai Madu a wenyi a shalan shabran ai hte hkawm nga ma ai. Tsun mayu gaw, wenyi a chyeju n rawng jang gaw, nawku hpung ni n hkrung lu ai, ngu hpe tsun mayu ai re. Hpa majaw da, Mahte daw kaba 1, kaji 18 hta, dai chyoi pra ai wenyi a chyeju a majaw, Mari na-um nasin byin wa ai. Mahte 28 kaji 19 hta, masha ningnan sape ningnan shagu hpe, dai kawa kasha yan gaw, wenyi a mying ningsang hta hkalup jaw nna, masha shatai la ai, sape shatai la ai. Luka daw kaba 4, kaji 14 hta, Yesu shi nan, wenyi hte rai nna, hkawm nga ai majaw, wenyi a atsam hte Galile mung de bai wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, agung alau hpe mung wenyi rawng ai ni sha lai di lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Roma daw kaba 8 kaji 2 hta tsun ai, Yesu Hkristu hta e jahkrung ya ai wenyi a chyeju tara a majaw sha, yubak hte si mat ai baw tara ngu kaw na shalawt dat ai hkrum lu nngai, ngu na sakse hkam da hpe mu lu re. Dai hte maren, Roma daw kaba 7 kaji 6 hta mung, si mat hkrum ai hte sharen da ai baw, jep ai tara kaw nna mung, wenyi a chyeju gam jaw da ai majaw, shalawt dat ai hkrum saga ai. Dai majaw, dai wenyi a myit nnan hte daw jau nga ga law, ngu nna kasa Pawlu gaw dai hku tsun dan da hpe mu lu ai re. Roma daw kaba 8 kaji 23 hta gaw, dai hta wenyi a chyeju nloi hpe hkam la sai anhte ni gaw, kraw lawang hte htingrai htingrat ya sai lam hpe yin la let, dai chyeju hpe ala nga ga law, ngu lam mu lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 2 kaji 10 hta, ndai lam mahkra gaw wenyi a chyeju lata hte shapraw shadan dan ai lam hte, anhte gaw chyoi pra ai wenyi a htingnu ni rai nga saga ai, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai lam ni hpe, dai ni anhte hpe Yehowa Karai Kasang shi gam jaw da ai wenyi a majaw, anhte gaw prat dingnawng e lam shagu hta daw jau let hkawm sa ra nga ga ai re ngu hpe myit dum let, galu kaba wa ga ngu na ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.